Tuhan ada ko sonde di botong pung keluarga ketika botong iko mau sendiri-sendiri dan botong lupa Tuhan pung parenta. Shalom, papa mama basodara yang Tuhan Yesus sayang. Botong jumpa kembali, ketemu di mimbar UBB ini hari. Botong percaya bahwa Tuhan kasi ketemu kotong untuk bisa siap botong pung hati dengar firman barisi. Mari botong berdoa sebelum botong dengar firman barisi. Botong berdoa. Bapa yang bae, botong bersyukur karena Bapa su piara botong pung idop sampe ini hari. Botong juga bersyukur Tuhan kasi botong waktu untuk boleh dengar Tuhan pung firman barisi di ini hari. Botong minta Roh Barisi boleh kuasai botong pung idop samua supaya firman yang botong dengar boleh hidup dalam botong pung idop, lalu botong juga buat dalam botong pung idop tiap-tiap hari. Ini botong pung doa dalam nama Tuhan Yesus, Bapa manis pung Ana itu. Botong su datang sampaikan botong pung doa kepada-Mu, Bapa di sorga. Amin. Ini hari firman barisi dari kitab Amsal pasal 3 ayat 1 sampe 10. Dia pung bunyi bagini. Waktu beta omong deng beta pung ana, na beta kasi tau bilang, "Ana e, hal-hal yang beta su ajar sang lu, na lu jang lupa e, ma simpan bae-bae dalam lu pung hati, ko biar lu bekin iko itu ajaran dong tarus. Te kalo lu bekin bagitu, na nanti lu dapa umur panjang, deng dapa idop aman, dame, deng tanang ju. Jang lupa ko bataika kuat-kuat deng lu pung kawan dong, deng kasi tunju hati bae sang dong tarus. Inga ko jaga itu hubungan bae tarus, sama ke barang mahal yang ada tagantong di leher, ko tulis deng simpan di hati. Te kalo lu jaga hubungan bae bagitu, na lu dapa nama bae di muka Tuhan Allah deng manusia ju. Jang pikir bilang lu tau samua hal, deng jang pikir bilang lu pung pintar cukup. Ada lebe bae kalo lu basandar deng parcaya sang Tuhan Allah sa, pake lu pung diri anteru-anteru. Lu ada bekin karmana, na pikir bae-bae soal Tuhan Allah deng Dia pung mau kasi sang lu. Kalo lu bekin bagitu, nanti Dia bekin lurus lu pung jalan idop dong. Jang kira kata lu sandiri su pintar deng salalu tau jalan yang batul dong. Ada lebe bae kalo lu takut deng hormat sang Tuhan Allah, deng bale balakang sang samua yang jahat dong. Te kalo lu bekin bagitu, na itu bekin lu pung badan jadi sehat, deng hati samangat lai. Pake lu pung harta ko kasi tunju hormat sang Tuhan Allah. Pake lu pung kabon pung hasil yang partama deng yang paling bae, ko kasi tunju Tuhan Allah pung hati bae sang lu. Te kalo lu bekin bagitu, na nanti Tuhan isi ponu lu pung gudang dong, deng lu pung bak tada dong talalu kici, te dong sonde mampu tada samua-samua yang Tuhan kasi sang lu." Bapa mama basodara yang Tuhan Yesus sayang, botong pung idop ana-ana Tuhan ini, Tuhan mau untuk botong buktikan, botong iko apa yang Tuhan minta di botong pung idop. Basayang, bataika hati, itu jadi botong pung kunci untuk botong bisa idop dalam satu hal. Botong pung idop ini disebut ana-ana Tuhan, botong su trima Tuhan pung sayang yang ponu di botong pung idop, dan botong juga harus bisa buktikan itu sayang itu dengan semua orang. Nah, ini bulan keluarga, botong renungkan ini firman deng tema yang manis, jadi keluarga yang basayang deng bataika dengan Tuhan. Nah, contoh hidup keluarga itu, botong mulai dengan, ya, laki bini, baku sayang, bataika hati ko sonde. Kalo dong bataika hati, maka itu tanda bahwa suami istri juga su bataika deng Tuhan. Kalo ana-ana juga bataika hati deng orang tua, itu ju tanda ana-ana juga dong bataika dengan Tuhan. Nah, Amsal 3 ini kasi nasihat bilang bagini. Paling tidak beta catat ada lima. Pertama itu ayat 1 dan 2. Ayat 1-2 ini Amsal, Raja Salomo mau ajar botong untuk firman barisi itu jadi botong pung makanan tiap-tiap hari. Orang percaya bisa hidup bae, bisa batumbu dalam parcaya deng Tuhan Allah kalo itu firman itu trus dong dengar. Ada yang mengajar firman, ada yang dengar firman. Itu firman itu dia punya pengaruh pung besar untuk orang percaya, botong sebagai anak-anak Tuhan. Nah, supaya itu firman bisa batumbu, babua di botong pung hati, tagal botong anak-anak Tuhan, maka botong sonde saja dengar, tapi botong juga bisa ko buat ini firman ini dalam botong pung hidup. Lihat botong pung tutur kata, botong punya perbuatan tiap-tiap hari. Itu yang pertama. Jadi Salomo kasi nasehat, dia bilang ayat 1-2, waktu beta omong deng beta pung ana, na beta kasi tau bilang, "Ana e, hal-hal yang beta su ajar sang lu, na jang lupa e, ma simpan bae-bae dalam lu pung hati, ko biar lu bikin iko itu ajaran dalam lu pung hidup." Ini luar biasa. Jadi firman Tuhan, firman berisi itu diajarkan, lalu anak-anak muda dong juga bisa simpan firman berisi di dalam dong pung hati. Itu yang pertama. Jadi botong bisa hidup ini karena firman barisi, bukan karena botong pung hebat atau botong pung kuat semata. Yang kedua, ayat 3 dan 4. Ayat 3-4 ini omong bilang orang percaya harus bisa hidup dengan orang lain. Kalo bisa ini hidup ini basayang dan bataikat hati satu dengan yang lain. Kalo botong mulai di keluarga, nah botong bisa lihat, oh ini suami istri hidup baik ko tidak. Orang tua, anak-anak dong ada babae ko sonde. Jadi basayang bataika hati itu tanda bahwa botong tidak saja sebut botong pung diri anak-anak Tuhan dengan botong pung mulut, botong kata-kata, tapi botong juga bisa buat itu dalam botong pung hidup keseharian, mulai dalam botong pung rumah dan keluar di mana pun botong ada. Itu yang kedua. Jadi ayat 3-4 ini mau bilang botong harus bisa ya. Ini sesuatu yang berguna untuk botong pung hidup. Sebab tanpa botong lakukan apa yang Tuhan mau dalam botong hidup, baku sayang, bataika hati, maka ini hidup ini bisa ancor. Itu yang kedua. Yang ketiga, ayat 5 deng 6. Ini Amsal Salomo bilang, jang basandar deng botong pung kekuatan sandiri, tapi basandar hanya pada Tuhan. Supaya apa? Supaya botong jang salah ambil keputusan untuk botong pung hidup, untuk botong pung keluarga. Karena saat botong salah ambil keputusan, botong yang jadi korban. Karena botong tempatkan Tuhan di botong pung belakang. Nah, padahal harus Tuhan di botong pung depan. Tuhan yang berkuasa atas botong pung hidup deng botong pung keputusan ini hidup dong. Itu yang ketiga. Yang keempat, ayat 7 dan 8. Ini anak-anak Tuhan dong diminta untuk kalo bisa dong sonde taputus baomong deng Tuhan. Ada relasi ko, hubungan, botong baomong deng Tuhan tiap-tiap waktu, lalu botong tau Tuhan pung maksud di botong pung hidup sebagai orang percaya. Jadi ketika botong pung hubungan deng Tuhan bae, botong juga rasa, oh Tuhan pung piara itu luar biasa. Botong rasa botong anak Tuhan yang tidak saja botong omong Tuhan tiap-tiap hari, tapi botong rasa Tuhan pung tangan yang selalu gendong sang botong, piara sang botong hidup, sehingga botong semakin hari botong hidup dalam dame. Itu yang keempat. Yang kelima, ayat 9 dan 10. Amsal mau ajar botong untuk pake botong pung harta ko kasi hormat sang Tuhan Allah. Karena Tuhan sumber berkat, dia punya semua di botong pung hidup ini termasuk botong harta, kekayaan, botong pake itu untuk hormat, kasi hormat sang Tuhan. Supaya Tuhan Allah kasi tunju dia pung hati bae sang kotong. Dia bisa parenta itu berkat banyak datang di botong pung hidup. Jadi Amsal kasi contoh, botong punya harta itu botong paling tidak kasi untuk hormat Tuhan, Tuhan akan buat botong pung hasil kabon dong itu limpah banyak nanti. Botong pung gudang dong penuh deng Tuhan pung berkat. Jadi Tuhan bisa parenta dia pung berkat, saat botong sebagai orang percaya, anak-anak Tuhan, juga ingat Tuhan bahwa semua yang botong terima dari tangan Tuhan itu harus botong terima dengan hati yang syukur. Karena itu botong sonde lupa untuk ingat Tuhan ya dalam hidup ini selalu menjadi sesuatu yang bae dalam botong pung hidup. Nah, karena itu ini firman Tuhan, apa yang Raja Salomo mau bilang di Amsal ini, kasi ingat botong bae-bae. Piara hal yang utama itu, yaitu baku sayang, bata'ika hati, itu harus dipiara. Itu bukti dari botong pung percaya dengan Tuhan. Kalau orang son baku sayang, son bisa baku ika hati di ini hidup, itu tanda bahwa botong pung bukti parcaya ini hanya cukup di mulut. Nah, Tuhan minta, kalau bisa botong mulai, di hidup botong keluarga mulai baku sayang, lalu baku ika hati, sekalipun soal son tau habis-habis. Botong Tuhan minta ko botong bisa ator botong hidup ini, sehingga botong hidup bisa kasih hormat Tuhan pung nama. Kalau mau hidup damai, hidup tenang, botong mau hidup dengan orang lain, maka botong harus bisa buktikan bahwa, oh, ini Tuhan pung sayang, Tuhan su ikat botong, satukan botong. Sekarang botong bisa buktikan itu dengan hal-hal yang baik dalam botong pung hidup. Yang berikut, ini firman Tuhan kasih ingat botong, buang botong hal-hal yang tentunya kadang-kadang botong iko botong mau sendiri. Tuhan minta botong iko Tuhan pung parenta dalam botong hidup. Ini firman Tuhan, botong harus tidak saja botong dengar, tapi itu kuasa penuh untuk botong pung hidup ini bisa jadi baik. Kalau botong masa depan tergantung di firman Tuhan. Jadi kadang-kadang botong pung hidup ini iko botong mau sendiri. Kalau di rumah, nah, istri iko dia pung mau, suami iko dia pung mau, anak-anak iko dong pung mau sendiri. Ini botong harus hati-hati. Tuhan ada ko sonde di botong pung keluarga ketika botong iko mau sendiri-sendiri dan botong lupa Tuhan pung parenta untuk bisa botong hadirkan itu damai itu dalam botong hidup dengan satu hal, botong buktikan botong pung percaya dengan Tuhan. Lalu ini firman Tuhan kasih ingat botong sebagai keluarga Tuhan, botong jangan lupa Tuhan pung bae. Jadi ingat ko jangan lupa Tuhan pung bae. Banyak keluarga yang su hidup baik, hidup limpah, dong punya segala sesuatu, dong lupa ame Tuhan. Padahal dong son sadar bahwa yang dong terima, dong rasa itu Tuhan yang kasih. Jadi ingat Tuhan pung bae dalam botong pung hidup sebagai keluarga milik Tuhan. Nah, biar botong keluarga Tuhan piara terus, botong juga hidup dalam baku sayang, bata'ika dengan Tuhan, itu bukti bahwa botong jadi anak-anak Tuhan yang tidak tutup botong pung hati, tidak tutup botong pung mata untuk botong bisa buktikan bahwa botong punya Tuhan yang sudah ajar botong tentang hal-hal baik, hal-hal yang betul, yang benar lewat itu firman, lalu botong juga hidup itu Tuhan pung firman barisi itu di botong pung keluarga masing-masing. Bulan keluarga ini jadi waktu yang baik untuk botong bisa duduk sama-sama satu keluarga, buktikan botong rasa hormat pada Tuhan. Itu harus, ya. Son ada tawar-menawar, botong duduk sama-sama, botong evaluasi sudah, botong baku kasih tahu botong isi hati, mau laki, bini, mau anak-anak, botong bawa semua botong pergumulan pada Tuhan, biar Tuhan yang botong muliakan di botong pung hidup keluarga. Karena dengan demikian maka botong hidup akan terus diberkati dan botong juga bisa jadi berkat bagi orang lain. Lewat firman Tuhan ini, mari botong terus percaya dan hormat sang Tuhan Allah dengan semua hal yang botong terima dari Tuhan, termasuk landasan semua hal yang botong terima itu adalah firman Tuhan yang menopang botong hidup, dan botong bisa terima semua yang Tuhan buat dalam botong hidup dengan tidak pernah melupakan Tuhan. Selamat menjadi keluarga yang rawat kasih sayang Tuhan, yang tetap baku sayang, yang juga bata'ika hati untuk buktikan bahwa botong ini orang percaya, bukan orang-orang yang hidup di luar Tuhan. Biarlah firman Tuhan kasih kuat botong dan berkati botong hidup pribadi dan botong keluarga. Amin. Mari botong berdoa. Terima kasih banyak untuk Tuhan pung firman barisi. Botong dikasih ingat untuk buktikan keluarga botong, botong pung pribadi, hormat sang Tuhan Allah, deng semua yang botong terima dari Tuhan pung tangan. Firman Tuhan ajar botong untuk tidak sandar pada botong pung mau sendiri, botong pung hebat sendiri, botong pung harta, botong semua yang botong nikmati di dunia, tapi botong juga diajar untuk tidak lupa Tuhan. Botong selalu belajar bersyukur, botong hidup sebagai keluarga yang son pernah lupa Tuhan pung janji, untuk botong tetap piara itu baku sayang dan bata'ika hati, sekalipun banyak pergumulan di botong pung hidup pribadi dan keluarga. Ini botong pung syukur dalam nama Tuhan Yesus Kristus, firman yang hidup itu, botong berdoa pada Bapa di sorga. Amin.